Indigène, se dit d'une espèce végétale présente naturellement sur plusieurs territoires depuis des milliers d'années, sans aucune intervention humaine. C'est le cas à La Réunion du fumeterre, une herbe rampante qui pousse principalement sur les parcelles agricoles. Reconnaissable par ses petites fleurs roses tout allongées, cette plante est riche de vertus médicinales. Fumeterre, ti plant osi trè itil dan la tizane. Sé dan lé o, asé an altitid kan mèm, a partir de 600, 700 mèt, i trouv ali fasilman a in périod de lané. La, an se moman, i trouv ali, i komans in pé sur la fin, par plas, mé li pous an abondans, kan li pous dan in koin, li pous an abondans. Le fumeterre lé koni pou sé itilizasion. Nou va fé dé bin pou dé problèm de po. Kan demoun néna légzéma, kan demoun néna problèm la gal, kan demoun néna problèm de po an zénéral, le fumeterre i remèd bien pou sa. É le fumeterre, demoun i koné son prinsip amèr, amèr konm le fièl. Donk, pou soigné tout sak lé la bile, le foi, le fumeterre. Trè, trè bone tizane, an asosiasion oubien tout sèl pou le foi. Mais ne pas dépasser 3 jours, à ne pas prendre non plus, parce qu'il peut y avoir des risques de problèmes aux yeux si on en abuse. Donc, le fumeterre, une petite dose, un petit peu de fumeterre. Par exemple, petite dose comme ça pour trois verres, en infusion. On va pas faire en décoction, fumeterre, on va faire en infusion, c'est-à-dire on va faire bouillir de l'eau et verser de l'eau bouillie sur un petit peu comme ça. On laisse infuser 20 minutes, 20, 25 minutes. Et ensuite, on boit un verre matin, un verre midi, un verre à 4 heures, 16 heures. Donc, pas plus de 3 jours à prendre le fumeterre. Donk, troizièm préparasion, dékoksion la. Nou va pran lo froid ke lé la, nou vèrs dan la bouloir. É dan sèt bouloir, an mèm tan, nou va mèt dé plant, in dékoksion de zanbavil, par égzanp, dé zanbavil é fumeterre. Hein, zanbavil é pok-pok la pou lavé. La, nou fé in ti pé de plant konmsa pou a pé pré 1 lit é demi, 1 lit, 1 lit é demi. Hein ? In bon lit é demi. La, sé, di bien, dékoksion pou le bin. 1 lit, 1 lit é demi. Nou pé razout in pé de pok-pok dedan. Regard bien le pok-pok, sé pok-pok, sé pok-pok. Hein ? Marmay ki koné pa pok-pok. Ala poukosa i apèl pok-pok. I trouv sa dan le karo kann, mé pa dan ninport kèl karo kann, parske néna poizon parèy pou tout plant. Donk, vèyé bien a ne pa ramasé ninport ousa le pok-pok. Trè bon pou le psoriasis, trè bon pou lé problèm de po. La, nou fé in ti préparasion, nou pé razout ladan dot plant, mé la, sé pou montré koman nou fé in dékoksion. Donk, nou la vèrs de lo. Nou la vèrs lo dedan, lo lé froid. Nou mèt lé plant dedan. Nou rekouv la kasrol, le bouloir. Normalman, sa i fé dan in gran marmit, dan in gran kasrol. Nou fé sa pou 5, 10 lit. La, sé démonstrasion. Nou shof, nou lès de lo bouyir. La dékoksion dan 5, 7 minit, 10 minit. Mé bon. C'est sûr que on va pas abuser, c'est pour ça que la dose est minime. On va prendre ça sur 3 jours, pas plus de 3 jours, parce que on va sentir des faiblissements au niveau des yeux, hein. La vue va peut-être baisser si on abuse. On va prendre ça 1 semaine, 2 semaines, 3 semaines. C'est vraiment pas la tisane à prendre sur long terme. Je sais que ça a des propriétés pour bouffer les graisses, c'est bon pour les cholestérols, c'est bon pour les problèmes de perte, de rééquilibrage de poids, mais vraiment ne pas en abuser comme d'autres plantes. Pareil, c'est la dose qui fait le poison et la surdose qui pourrait faire du mal à la personne qui en abuse.